¿Cuántos años tiene esa mascaruta? ¿Eh? ¿Cuántos años tiene esa mascaruta? Pues mira, esta ya era de Somerondón, la fea, la fea. Si queréis, podéis ir por ahí abajo, ¿vale? Ahí, guapa. ¡San Sebastián, eh!